اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہزارے دی تاریخ دا سب تو بڑا شو، کے ٹو شو۔ اس دے وچ میں اج دے اس پروگرام وچ تساں دا میزبان عارف محمود قاضی۔ دل دی گہرائیاں تو تساں ہر کدے آؤ آکھنا۔ کے ٹو ٹی وی دی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ اپنے ہزارے دے جتنے بھی ناظرین ہن، اے حاضرین محفل تے ناظرین جڑے ٹی وی پہ دیکھدے ہن، انہاں واسطے کہ کچھ ایسا کیتا جلے کہ جس دے وچ انٹرٹینمنٹ بھی ہووے اور فروغ تعلیم دا عنصر بھی اس وچ شامل ہونا چاہیدا ہے۔ ہزارے دی سرزمین تو بڑے خوبصورت، بڑے نکھرے، بڑے باوقار اور بڑے زرخیز قسم دے لوکاں نے جنم کدا ہے۔ اے ہزارے دی زرخیز زمین جڑی ہے، اسی اس پروگرام دے ذریعے اساں ٹریبیوٹ پیش کرنے آں اور سلوٹ پیش کرنے آں انہاں تمام شخصیات آں جنہاں نے اس زمین تو جنم گھن کے دنیا دے وچ اپنا نام روشن کیتا۔ اج دی اس محفل دے وچ تساں ساریاں ایک دفعہ پھر ہر کدے آؤ آکھنے آں۔ کے ٹو شو ہزارے دی تاریخ دا سب تو بڑا شو ہے، جس دے وچ اساں دی کوشش ہے کہ نہ صرف انعامات تساں بھی تقسیم ہون، بلکہ انٹرٹینمنٹ دا کوئی تھوڑا بہت عنصر بھی اس وچ ہونا چاہیدا ہے۔ اج دے پروگرام وچ تساں سارے تیاری رکھیو، بیت بازی دے بھی مقابلے ہن، تقاریر دے بھی مقابلے ہن، سوالات اور جوابات بھی ہن، اور اے سارے انعام اسی تساں دے کے جلساں۔ حرام ہووے جے ایک بھی کار کھڑساں، اے سارے ادھر بنڈساں جی۔ اج میں ایک کلا تساں نال نہیں کھلتے دا، میرے نال بڑی قیمتی قسم دیاں ترے کڑیاں کھلتی دیاں نے۔ ماسیاں نہیں آکھنا، تریمتاں بھی نہیں آکھنا، مندا لگدا ہے۔ ایویں پھر بعد بھی خفا ہوسن۔ ترے عدد سپہ سالار میرے نال کھلتے دن اور انہاں دا اساں نال اے بھرپور پورا جتنا بھی شو ہے اس دے وچ ساتھ رہسی اور اے انشاءاللہ جتنے بھی تحائف ہوسن اے تساں بھی تقسیم کرسن جی۔ اساں کول کرن بھی موجود نے، اساں کول رینا بھی نے اور جناب اس دے نال نال نوشین خان۔ انہاں واسطے اے بڑے قیمتی لوگ ہن، کیونکہ تحفے انہاں نے تساں در آننے ہن۔ انہاں دی مرضی ہوسی کہ کیڑا تحفہ اے آندیاں۔ تے جناب، اس دے نال نال مختلف کمپنیاں دا اساں نال تعاون ہے۔ انہاں کمپنیاں دا ناں میں تساں تھوڑی دیر تک دساں جی۔ اے ساریاں کمپنیاں، انہاں کمپنیاں کولوں سامان آننے دے وچ جتنی جدوجہد، جتنی لڑائی اور جتنی کوششاں اس مارکیٹنگ ٹیم نے کیتیاں، میں آخنا نر دے بچن بھائی، زبردست لوگ نے۔ اساں نال جناب مناک ریسٹورنٹ والیاں دا تعاون ہے، انہاں دے گفٹ ووچر بھی ہن اور کافی سارے، انہاں نے اساں اے ادھر جتنی بھی روٹی شوٹی کھادی انہاں نے دتی ہے۔ اللہ انہاں دی زندگی خوش رکھے۔ اگر انہاں دے گھر تیاں تیانیاں نے تے اللہ دی ذات انہاں بھی خوش رکھے۔ فرسٹ لک آلن جی اساں نال، فوجی کیو آلن، اس دے نال نال مجاہد بناسپتی ہے جی، وائس موبائل آلن جی، اور ریت کلیکشن، اینکس پلس والے اساں نال ہن جی، انہاں دے بھی بہت سارے گفٹ اساں کول ہن۔ اس دے نال نال مسلم سکولز والیاں دا تعاون ہے جی، اور ڈیو کاسمیٹکس والے نے اساں نال، نور کلیکشن والے بھی ہن جی، اور مناک ریسٹورنٹ دا اے 10 عدد ووچر اساں کول ہن۔ اس تو علاوہ تساں نے باہر اگر تسی کھڑکیاں داروں نہیں آئے ہو، ادھروں بوہے داروں ہی آئے ہو، تے باہر تساں نے دیکھی ہوسی کہ وائس موبائل والیاں دی ایک وین کھلتی دی ہے، جڑی اساں نے تساں گفٹ دینی ہے۔ اس تو پچھلے پروگرام وچ ایک جوڑا آسا، بھین بھرا آسے، اللہ انہاں کو زندگی دیوے، انہاں نے کوالیفائی کیتا آسا اے راؤنڈ۔ اج انہاں دا مقابلہ شروع ہوسی۔ وائس موبائل والیاں دی وین تساں اے میں باہر جل کے دسنا، وائس موبائل والیاں دی وین تساں دیکھو، اس تو بعد تساں پتہ چلسی کہ اے کتنی ضروری ہے۔ اے شادی شدہ جوڑیاں واسطے کتنی ضروری ہے تے جنہاں دے گھر نکے نکے مچ زیادہ ہن، انہاں واسطے کتنی ضروری ہے۔ جی۔ وائس موبائل اینڈ یونائیٹڈ موبائلز والیاں دی طرفوں اے وین، اے کیڑا خوش نصیب جتسی، اے کساں ملسی، اے کس دے نصیب وچ ہے، اے تساں وچوں ہی کوئی خوش نصیب ہو سکدا ہے۔ تے تساں نے بھرپور اس دے وچ حصہ گھننا ہے جی۔ میں اس پروگرام دا باقاعدہ آغاز کرنا، بھرپور طریقے نال تساں اس دے وچ حصہ گھنیو۔ آغاز تو پہلے پہلے میں جلال بابا آڈیٹوریم دی جتنی انتظامیہ ہے، انہاں دا تہہ دل تو مشکور ہاں کہ انہاں نے اساں یہ موقع فراہم کیتا ہے کہ اسی تساں دی خدمت کر سکاں جی۔ اس تو علاوہ کمشنر ہزارہ، انہاں دا بہت زیادہ شکریہ ہے کہ انہاں نے ہمیشہ اساں ترجیح دتی ہے کہ اسی تساں آسطے اس قسم دے انٹرٹینمنٹ دے پروگرام آناں اور اے ہال دی او اجازت دیون جی۔ میں مقابلہ شروع کرساں، اجازت ہے جی؟ کڑیو، تساں کولوں اجازت کنی ضروری ہے نا، ایویں ہی سر تلا کر کے دس چھوڑو کہ اجازت ہے۔ اجازت ہے، اجازت ضروری ہے نا جی، بندہ لسا ہوندا ہے، آدمی لسا ہے، پھر جڑا مطلب مرد تے ہے ہی لسا ہے۔ اتھے مچ سارے ادھر بیٹھے دن، ساریاں نال میں گپ لاساں۔ آنے والے تمام مزماناں دا ایک دفعہ پھر بہت زیادہ شکریہ جی۔ ہن سلسلہ شروع کرساں۔ میں تلے تساں کول آساں، کچھ سوالات کرساں، تساں نے جواب دے دتا تے انعام تساں دا جی۔ تیار ہو؟ ماڑی جئی آواز آئی ہے۔ چلو جی، گفٹ لے آؤ جی۔ کسی بھی مظلوم خاوند دی جیب وچ اس دی بیوی دی تصویر ہووے، کوئی مظلوم خاوند جس دی جیب وچ تصویر ہووے جی اپنی مسز دی، تساں کول ہے جی؟ کے ناں ہے تساں دا؟ ظہور جی۔ ماشاءاللہ۔ اے تصویر کس دی ہے؟ میری بیگم دی ہے جی۔ بیگم دی ہے یا مسز دی ہے؟ مسز دی ہے جی۔ بیگم دی بھی ہے، مسز بھی ہے۔ اچھا۔ ہاں جی، ایک ہی گل ہے۔ ایک ہی گل ہے۔ اے کیوں رکھی نے؟ ڈردے ہو یا کی؟ نہ، ڈردے نہ، ویسے ہی پئی دی ہے موبائل وچ۔ ویسے پائی نے؟ جی، جی۔ چھکی آسی نے آپے؟ جی، جی۔ اچھا، کتنا عرصہ ہو گیا شادی دا؟ شادی ہو گئے نے 13 سال جی۔ 13 سال ہو گئے، ماشاءاللہ۔ تساں دنیا دے عظیم انسان ہو۔ تساں اتے پوری دنیا فخر کردی ہے۔ اے انعام انہاں دیو جی۔ اے جناب انعام۔ تاڑیاں جی۔ بنات سکول والیاں دی طرفوں تساں جناب تحفہ دتا ہے۔ اللہ تساں زندگی دیوے۔ شکریہ جی، شکریہ۔ اللہ خوش رکھے نے جی۔ کسی بھی ماسی یا کسی کول اپنے خاوند دی تصویر ہووے، خاوند دی تصویر ہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ جی، جی جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے کی دسو نے جی؟ اے تساں دے گھرے والے نے؟ جی۔ مائک نو؟ جی۔ اچھا، اچھا، اے کیوں رکھی نے تصویر؟ اے پرس وچ ہی آسی۔ مائک پہ گل کرو۔ پرس وچ ہی ہوندی ہے۔ پرس وچ ہی ہوندی ہے؟ جی۔ انہاں دے گمنے دا چانس ہے؟ نہ جی۔ اے کدری اگے پچھے ٹکے رہندے نے یا کے چکر ہے؟ نہ، نہ۔ راتی ٹائم تے آندے نے گھر؟ جی۔ فرمانبردار شوہر۔ ہن؟ جی۔ کٹ کھاندے نے تساں کولوں؟ نہیں جی۔ اچھا جناب، میری اس بھینو واسطے تاڑیاں جی۔ اے گفٹ ہے جناب تساں واسطے۔ اے دیکھو، خاوند بیچارہ نہیں، پھر بھی تحفہ لبھ گیا۔ عظیم خاوند ہے جی۔ تساں کول نہیں، او تے شناختی کارڈ ہے نا جی۔ تصویر دی گل کرساں جی۔ شادی ہوئی دی ہے؟ بیاہ ہوئے دا ہے؟ جی، جی، ہوئے دا سر۔ ہلا۔ اے کدی ہویا سا؟ جی سر، 20 سال ہو گئے۔ 20 سال، ماشاءاللہ۔ جی۔ ہک نکا جا سیگمنٹ ہے، اپنے گھرے آلیاں ذرا غصہ کر کے دسو، کہ جو غصہ کرسو۔ جی۔ 1، 2، 3۔ دیکھو جی، میں صبح دا تساں پئی آکھنی آں کہ پکانے واسطے کجھ آن کے دیو، تساں آواز ہی نہیں آندی، سندے ہی نہیں ہو پئے لگے دے۔ او پھر مڑ کے آندے نے گھر کہ نہیں؟ یار ہوندے نے۔ جی، جی، آ جلدے۔ بیچارہ تھکے ترٹے دا گھر آ رہندا ہوسی۔ ہاں جی۔ سر، جی سر۔ اللہ خوش رکھے جی، اے گفٹ تساں واسطے بنات سکول آلاں دی طرفوں۔ اللہ تساں خوش رکھے جی۔ شادی شدہ حضرات تے بہوں ہوسن اساں کول۔ ماشاءاللہ، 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 ماشاءاللہ۔ تساں سارے سیٹ ہو جی۔ شادی ہوئی دی تساں دی؟ کھلو نا۔ جناب۔ کے ناں ہے تساں دا؟ محمد اقبال جی۔ تھوڑا جیہا اچا بولسو، کدھروں آئے ہو؟ اقبال۔ آئے کدھروں؟ آئے بازار وچ ہن شو دیکھنے۔ اے بازار کسی شہر وچ ہوسی نا؟ ایبٹ آباد۔ اچھا، ایبٹ آباد وچوں۔ بیاہ ہوئے دا ہے؟ جی، ہوئے دا جی۔ ایک نکا جیہا جملہ تساں نے آکھنا ہے۔ جی۔ اور اے تساں نے مچ غصے وچ آکھنا ہے۔ جناب۔ انتہائی غصے وچ آکھسو اپنے گھرے آلی کو۔ میکاں مچ چنگی لگنی ہے، تیرے بغیر زندگی دا تصور نہیں۔ اے غصے وچ آکھو۔ غصے وچ تے ایسا سوال نہیں ہوندا نا جی۔ نہ، چنگی بھی لگدی ہے تے غصہ بھی۔ ایکٹنگ کرنی ہے تساں نے۔ نہ۔ ایکٹنگ کرو۔ نہیں، چنگی بھی لگدی ہے تے غصے وچ چنگی تے نہیں لگدی نا۔ نہ، پیار وچ چنگی لگدی ہے۔ تھوڑی جی ایکٹنگ کر کے دسو۔ میکاں مچ چنگی لگنی ہے، غصے وچ آکھ چھوڑو۔ کیا آکھاں تم بہت چنگی لگنی ہے؟ غصے وچ آکھو، ہاں۔ مشکل نہیں ہوا۔ آئے وہ مظلوم شوہرا۔ جی۔ کوئی مائی دا لال اے گل کر سکدا ہے؟ آؤ جی، جی، انتہائی غصے وچ یہ گل آکھنی ہے کہ میکاں مچ چنگی لگنی ہے، تیرے بغیر زندگی دا تصور نہیں۔ میکاں، میں تو آکھنا نا تو چنگی لگنی ہے نا، تیری بغیر زندگی دا تصور نہیں، کیوں نہیں سننی ہے، کیوں نہیں مننی ہے، میرا اعتبار کیوں نہیں کرنی ہے؟ من گئی ہیں سرکار۔ جناب واسطے گفٹ ہے جی بنات سکول والاں دی طرفوں۔ ڈھیر ساری تاڑیاں جی۔ کسی بھی شخص دی جیب وچ پینشن بک ہووے جی، کسی بھی آدمی دی جیب وچ پینشن بک، او ماشاءاللہ، اوئے ہوئے ہوئے، ادھر آؤ نا ممبر صاحب، السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ خیر ہے سر، ٹھیک ٹھاک۔ ادھر آؤ نا، نیڑے آؤ، نیڑے آؤ، ذرا کیمرے دی اکھی وچ بھی آؤ۔ ہاں جی، سر۔ ناں کے جی؟ محمد ظہور سر۔ محمد ظہور سر۔ اے سر اپنے کول ہی لا چھوڑا نے؟ تساں، اے اچھا۔ سر اسی تساں آستے ہاں۔ اے کیڑا الیکشن تساں جتے ہو؟ بلدیاتی جی۔ کے بنے ہو؟ کسان کونسلر سر، جنرل کونسلر۔ اچھا، اے پینشن بک تساں دی جیب وچ پئی ہے؟ اے اج میں لوا لی ہے سر، مانسہرے بینک وچوں۔ ہلا۔ اضافہ لوا لیا جی۔ اے کیڑے ادارے وچ ٹکے رہے ہو؟ ادارہ سر، پینشن بک کیڑی شے دی؟ خدمت کرنے والا ادارہ سر، پولیس ڈیپارٹمنٹ۔ پولیس وچ ٹکے رہے ہو نا، پولیس وچ پینشن کیتی نے؟ جی سر۔ ماشاءاللہ، تسی تے ہن بھی جوان ہو۔ اچھا۔ اچھا، میں سنیا تساں ایک منجھ بھی رکھی ہے؟ منجھ ہے سر۔ ہے؟ منجھ ہے جی۔ اس منجھی دے کر کے تساں نے اپنے گھرے آلی نال کتنے ظلم کیتے ہیں؟ کیوں سر؟ تساں منجھی دا زیادہ خیال رکھدے آسو، اس بیچاری کو پچھدے بھی نہ آسو۔ سر، اس دا دودھ میں بیچتا نا جی۔ اچھا۔ 10 کلو دودھ دیندی ہے، 5 کلو دودھ بیچتا، یعنی 5 کلو صبح دودھ بیچتا ہوں۔ تساں بادشاہ ہو جی۔ اور سر، تسی بادشاہ ہو، کے ٹو والے سر، تسی بادشاہ ہو جی۔ دیو جناب، گفٹ دیو جی۔ اے بنات آلیاں دی طرفوں، اے جناب تساں سپیشل گفٹ۔ بہت شکریہ، اللہ خوش رکھے نے جی، اللہ خوش رکھے۔ جی، ایک بزرگ ادھر بیٹھے دے، اللہ انہاں زندگی دیوے۔ زندگی دے 48 سال انہاں نے ایک خاتون نال گزارن۔ اس خاتون تے بھی میں آکھنا سلوٹ ہے اساں، اور تساں بھی سلوٹ ہے۔ 1 منٹ آستے جناب، تسی اپنی جگہ تے ہی کھڑے رہو۔ انہاں بزرگاں آستے جی ڈھیر ساری کلیپ۔ مائک تلے ذرا پہنچاسو جی، طاہر صاحب، مائک کھڑسو، میں ادھروں ہی گل کرساں۔ ماشاءاللہ، ہن بھی جوان ہو، ایسی کوئی گل نہیں، اللہ زندگی دیوے۔ جی جناب، انہاں دا تعلق کس علاقے تو ہے؟ میرا پیور ایبٹ آباد نال جی۔ کنج جدید فوارہ چوک دا رہنے والا۔ اچھا۔ اتھی پیدا ہویا تے اتھی ہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ چاچی حیات ہن؟ اے بیٹھی دی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے نیڑے آن کے کھلو نا جی، نیڑے آؤ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ویسے ادھر اپنا چاچا جی میری گل سنو۔ جی، جی۔ سوہنائی اچ تساں رہ گئے ہو۔ چاچی میری ماشاءاللہ مچ سوہنی ہے۔ میں آخنا نا، میں تے آخنا تو آخا کر، میں تری بیوی ہاں۔ پہلی نہ آخا کر۔ اللہ۔ اس میں نظر نہ لگتی تو۔ ہاں۔ زندگی اچھی پئی گزردی ہے؟ First class, first class. خوبصورت ہے؟ A1۔ زندگی دے وچ کسی چیز دی۔ 48 سالاں کچھ بھی نہیں ہویا، بالکل ٹھیک ٹھاک، فرسٹ کلاس۔ بچے بھی ماشاءاللہ، بچے بھی شادی شدہ ہیں۔ بچے بھی شادی شدہ؟ شادی شدہ نے۔ اپنے اپنے گھر چلے گئے نے؟ ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ اپنے اپنے گھر چلے گئے نے؟ اکٹھے رہنے ہیں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تساں ادھر رہسو جی، تساں واسطے ایک موبائل میں بھیج رہا ہاں۔ اے موبائل تساں نے اپنے کول رکھنا ہے اور ہمیشہ اے میری والدہ، اے میری چاچی، اس میری ماسی، اس میری بھین بڈی آکھو، انہاں دا مچ زیادہ خیال رکھسو اور انہاں دا نمبر فیڈ کرسو۔ اے وائس والیاں دی طرف اے موبائل، ملک صاحب، تساں گفٹ ہے جی۔ اے موبائل اساں دیساں، میں اساں دیساں۔ اللہ خوش رکھے نے، قرعہ اندازی کر کے نیو۔ اساں گفٹ کرنا۔ موبائل جی، وائس دا موبائل۔ جلدی نال شعر و شاعری نال شغف رکھنے آلے لوگ، شعر و شاعری نال شغف رکھنے آلے لوگ۔ جی حضرات، آ جلو، تعارف کراؤ جی۔ سید شمائل ترمذی فرام دھمتوڑ۔ ماشاءاللہ، تساں تعارف کراؤ جی۔ بشارت شیروان۔ بشارت شیروان، شارٹ کٹ ہی دس چھوڑا۔ وسیم سجاد فرام گلگت بلتستان۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ تعارف کراؤ جی۔ وجاہت اللہ بھٹی، ایبٹ آباد کیہال سے۔ فیصل شہزاد فرام ایبٹ آباد۔ جی۔ سردار مدثر افتخار اپر کیہال سے۔ جیڑھی ٹیم جتسی، لازمی گل ہے جتسی، جیڑھی ہرسی، وہ ہرسی۔ کوشش کرنی ہے کہ شعراں دا انتخاب اچھا ہونا چاہیدا ہے۔ ٹھیک ہے جی، ٹیم اے اینڈ ٹیم بی۔ ٹیم اے تو جی پہلا شعر۔ ہزاروں سال نرگس اپنی اے چا کنو، اے چا کنو۔ ہزاروں سال کیا تو اپنی بیوی؟ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے۔ اچھا۔ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے جی۔ میری زندگی کا کھیل تو شطرنج سے بھی مزیدار نکلا۔ میری زندگی کا کھیل تو شطرنج سے بھی مزیدار نکلا۔ میں ہارا بھی تو اپنی ہی رانی سے۔ تیری زندگی دے نشیب و فراز الا کافی پئے۔ جی۔ ہرنا نہیں پتر، اگے بڑی گیماں پئی ہیں۔ جی۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ بہت اچھا ہے، لیکن میں تھوڑا جیہا کوئی دبنگ انداز نال آؤ جی۔ سیکنڈ۔ آہا۔ اوہو۔ میری غریبی نے اڑایا میرے فن کا مذاق۔ آہا۔ میری غریبی نے اڑایا میرے فن کا مذاق۔ اے دولت والے، تیری دولت نے تیرے عیب چھپا رکھے ہیں۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ اے کل میں رفیقی دے ٹرکے پچھے پڑھیا۔ اے رفیقی دے ٹرکے پچھے لکھیا، اے میں پڑھیا۔ جی۔ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ جی۔ دل کا درد نکلے تو غزل بن جاتی ہے مدثر۔ آہا۔ اپنا تو اس میں کوئی کمال نہیں ہے۔ بہت اچھا ہے۔ جی۔ اٹاری قمریوں نے، طوطیوں نے، عندلیبوں نے، اٹاری قمریوں نے، طوطیوں نے، عندلیبوں نے، چمن والوں نے مل کر لوٹ لی طرز فغاں میری۔ بہت اچھے جی، بہت اچھے جی۔ تو سورج ہے تجھے کیا معلوم شام کا دکھ، تو سورج ہے تجھے کیا معلوم شام کا دکھ، کبھی اتر میرے شہر میں اندھیرے ہونے تک۔ تھوڑا غلط ہو گیا جی۔ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ بھی نہیں، فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ بھی نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ بھی نہیں۔ جی۔ کبھی جو اس درد سے گزرو تم۔ اللہ۔ کبھی جو اس درد سے گزرو تم تو جان جاؤ گے ساحل، کہ محبت وہ بیماری ہے جو دل کا خون پیتی ہے۔ اے میرے دکھی بھراوا، لگدا ہے مچ دکھ لگے دن۔ او بہوں سڑے دے جی۔ اچھا جی، لاسٹ شعر جی، لاسٹ۔ خون کے رشتوں میں ہوتی اگر وفا، خون کے رشتوں میں ہوتی اگر وفا، تو یوسف نہ بکتے مصر کے بازاروں میں۔ جی۔ نکلا تھا الفاظ کی تیغ لیے عشق کے اظہار کو۔ نکلا تھا الفاظ کی تیغ لیے عشق کے اظہار کو، اف وہ رعبِ حسنِ جاناں کہ نیام خالی رہ گئی۔ جناب، فیصلہ تساں دے ہتھے وچ جی۔ ٹیم اے آسے کتنیاں تاڑیاں جی؟ ٹیم بی۔ ٹیم بی تساں دے خیال وچ جت گئی ہے؟ اچھا، خالی ہتھ چا چھوڑو ٹیم بی آسے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ ٹیم اے آسے؟ نہیں، برابر نہیں۔ ٹیم اے جڑی ہے جی، ونر ہے اساں دی۔ ڈھیر ساری تاڑیاں جی۔ اے گفٹ تسی کھڑسو جی، نورز کلیکشن آلیاں دی طرفوں نے۔ ہائے اللہ جی، اے وچ بنگاں بھی پے دیاں۔ یہ دیکھو جی، اے تساں نے کھڑنے جی، نور کلیکشن والیاں دی طرفوں تساں واسطے ترے گفٹ ہن جی۔ اور اس دے نال نال اللہ تساں دا بھلا کرے جی۔ جدون، ادھر جی جدون آلیاں دی طرفوں تساں واسطے گفٹ ہن جی، محبت خان جدون دی طرفوں۔ بہت بہت مہربانی، بہت شکریہ جی، ڈھیر ساری تاڑیاں۔ تھینک یو جی۔ ایبٹ آباد، ہزارہ، اس دی تاریخ دے پس منظر دے وچ ایک ایسی شخصیت جس نے ٹی وی دے شیشے تے آ کے اس سرزمین دا ناں روشن کیتا ہے۔ نیشنل لیول تے، انٹرنیشنل لیول تے متعارف ہوئے، اور جس وقت انہاں دا ناں گھنا جلدا ہے تے نال ایبٹ آباد دا ذکر ضرور لگدا ہے۔ بھرپور استقبال کرسو تساں ساریاں دی تاڑیاں دی گونج اچ ہزارے دے نامور سپوتاں میں بلا رہیا ہاں جی، ارشد عباسی۔ ارشد عباسی صاحب، اسی تساں کے ٹو دے شو دے وچ ہر کدے آؤ آکھنے ہاں، تھینک یو ویری مچ، تساں آئے ہو، تساں بیمار بھی ہو، تساں دی طبیعت بھی ٹھیک نہیں، اللہ دی ذات تساں صحت دیوے، تساں زندگی دیوے، تساں دی تشریف آوری دا بہت بہت شکریہ۔ تساں دا بہت شکریہ، کے ٹو دی ساری ٹیم دا، کے ٹو والے سارے لوگاں دا بہت بہت شکریہ کہ انہاں کدے کسی پروگرام وچ بھلیا نہیں، ہمیشہ میں بلاندے رہن۔ کدے کدے میرے کولوں ذرا غلطی ہو جلدی، میں نہ آ سکدا ہے کوئی بیماری دی وجہ نال۔ میں تھوڑا ہارٹ دا مسئلہ ہویا دا، میں پرسوں ہی آئی سی یو وچوں واپس آیا۔ راتی قاضی صاحب میں فون کیتا تے میں آخیا جی میں سر اکھیاں تے انشاءاللہ آساں، اور اج 7 دناں بعد میں گھروں نکلیا باہر۔ تساں دا بہت بہت شکریہ۔ اللہ خوش رکھے۔ ارشد عباسی صاحب، زندگی دے شب و روز گزر ہی جلدن۔ انسان اپنی زندگی دے پایا تکمیل دے رستیاں دی طرف گامزن ہے۔ اے دسو، اس ایج دے وچ آ کے جس وقت لوکاں دا خیال اور توجہ گھٹ جلدی ہے تے احساس کس طرف دوڑدا ہے؟ میں خوش نصیب ہاں اس بارے وچ کہ میں کافی ساری میری عمر ہو گئی، ساری زندگی میری ٹیلی ویژن تے گزری ہے، لیکن لوگاں دا پیار، میں اس گل دی خوشی ہے، پورے پاکستان وچ، کراچی، لاہور، پشاور، جتھے بھی میں جلاں، اسی طرح برقرار ہے جس طرح اج کولوں 40 سال پہلے ہے۔ ماشاءاللہ، بہت اچھے۔ ارشد عباسی صاحب، تساں دا ایک دتے آ ماہیا کافی عرصہ ہو گیا میں اساں گانا اور اکثر زبیر پاجی مانسہرے آلے، او فرمائش کردے نے، یارا جی، اے گانا تساں نے لازمی سنانا ہے، ماہیا، ساوی چیڑاں دی چھاں ماہیا۔ آئے ہائے، اے ہو جو نہیں جی، کوئی تھوڑا جیہا سنیے نا ارشد عباسی صاحب کولوں۔ قاضی صاحب دا بہت بہت شکریہ، انہاں بھئی اتفاق نال ایک ماہیا کسی جگہ تے گایا، انہاں دی اوپننگ سیرمنی ہے شاید۔ جی۔ الپائن ہوٹل وچ۔ اتھے ماہیا شغل وچ گا چھوڑیا تے انہاں اچھا لگ گیا۔ اس تو بعد سارے ہی پروگراماں چ او ماہیا گایا۔ جی۔ اج اگر اے اجازت دیون تے میں کوئی ہور ماہیا گا چھوڑاں۔ اے آلا تے تساں نے گانا ہی گانا نہیں تے فرمائش ہی جی۔ جی۔ اچھا، اے کیونکہ میرا شروع اج کولوں کوئی 45 سال، 50 سال پہلے شو بز وچ شروعات میری یہی، تے میں سب تو پہلے اپنے سکول وچ ایز اے گلوکار ہی سٹیج تے آیا ہاں۔ جی۔ پھر ایبٹ آباد کالج وچ بھی گلوکاری میں کردا رہیا، بچوں میں شوق ایکٹنگ دا ہوندا ہے، پھر اللہ میں موقع دتا ہے، تے لہذا میں اس لیے بہت اچھا گا سکنا۔ ہن چونکہ میری عمر بھی اتنی نہیں رہی، آواز بھی اتنی نہیں، اتنا ساہ بھی نہیں رہیا۔ میں کوشش کرساں کہ میں اچھی طرح گا سکاں۔ ماہیا، ایک ماہیا۔ تے تسی اگر غلطی ہو گئی، میں معاف کرو۔ اے پہاڑی طرز ہی، طارق ہزاری صاحب بیٹھے دے نے، اے پیور پرانی پہاڑی طرز ہے، طارق صاحب صحیح جاندے نے اس گلاں۔ او ساوی چیڑاں دی چھاں ماہیا۔ او کج سوہنے لگدے نے۔ اے بسدے گراں ماہیا۔ اوہو۔ کج سوہنے لگدے نے۔ اے بسدے گراں ماہیا۔ ایک ماہیا بڑا پرانا ماں یاد آیا ہونی۔ جی، جی۔ کہ جدوں میں شو بز وچ شروع کیتا ہے کم تے اللہ جنت نصیب کرے نسیم جان صاحب، ہزارے دے بڑے محسن ہے، جی۔ پروڈیوسر ہے پاکستان ٹیلی ویژن پشاور دے۔ پہلی دفعہ اتھوں آ کے میں گھن کے گئے، ممتاز منگلوری صاحب دا ایک لکھے دا ہندکو ڈرامہ ہے، اس واسطے ایکٹر انہاں چاہیدے تے، جی۔ کچھ پروڈیوسر ایسے جڑے میرے اس ویلے کالج فیلو ہے، انہاں ایڈریس دے کے بھیجا تے میں اتھے گیا تے اس ڈرامے چ میں ہیرو ہاں۔ جی۔ اس زمانے چ ایک ٹرینڈ ہوندا ہے کہ جس طرح فلمی طرز دی کہانی ہوندی، اس طرح ہوندی، ہیروئن ہوندی، ہیرو ہوندا ہے، انہاں دے گانے بھی، جی۔ پکچرائز ہوندے۔ تو ایک گانا میں پیش کرنا، ایک چھوٹا سا واقعہ بھی اگر تساں دی اجازت ہوئی تو میں سناساں۔ جی۔ اسی ڈرامے نال متعلق، اس ڈرامے دا ناں ہے گم گیا یوسف۔ اللہ۔ او کاغان دی کہانی کینچی، اس نال، اس دی مناسبت نال او ڈرامہ آ۔ جی۔ او سڑکاں اتے آئی لاری، اوئے دلا تو داں آخریاں، پردیس نہ لا یاری، ہو دلا تو داں آخریاں، پردیس نہ لا یاری۔ او واقعہ چھوٹا جہا وے جی، بٹراسی وچ اسی شوٹنگ کرنے آں تے میرے پروڈیوسر میں آخیا تے کوئی بھی بس آوے، اس زمانے چ بڑیاں تھوڑیاں تھوڑیاں گڈیاں ہوندیاں، سڑکاں اکثر خالی ہوندیاں۔ کوئی گڈی آوے، تساں تو ہتھ دینا، اساں کیمرہ چھپا کے لائے دا ہے، تے ہتھ دینا، اس تے بہہ کے تلے چلا جلنا ہے، تے او موڑ تلوں مڑ کے اتھے لہہ جلنا ہے۔ اے تقریباً گڑھی حبیب اللہ کولوں 8 اک میل اسی پہلے شوٹنگ کرنے آں۔ جی۔ ایک بس آئی، میں تے کلا ہی کھلتے دے آں، باقی لوگ سائیڈ تے۔ او بس کھلتی ہے، میں بساں تے چڑھ گیا تے موڑ تو تلے میں گیا تے میں بابے، بابا ہے کیا تاراں والی عینک لائی دی ڈرائیور۔ میں جی گڈی روکو، میں لہنا اتھے۔ اس آخیا، نہ، نہ، اتھے نہیں لہنے دی جا، تلے گڑھی جلساں۔ او میں آخیا جی میرا کوئی ہور کم ہے اتھے۔ اتھے کوئی کم نہیں، او چیتا کوئی آ رہسی، تلے جلساں۔ او میں گڑھی گھن گیا۔ او پھر ٹی وی دی گڈی جل کے میں اتھوں موڑ کے آندا ہے۔ گل میں یاد ہی۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ۔ بہت بڑی مہربانی۔ ارشد عباسی صاحب، تساں دی تشریف آوری دا بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ وائس موبائل آلیاں دی طرفوں تساں اسی گفٹ دیساں جی۔ اے موبائل تساں یاد دلاندا رہسی کہ اے لوگ، اے عوام تساں نال کتنا پیار کردے ہن۔ اور اس دے نال نال جناب اے بہت سارے تحفے ہن، اے تساں نال جا رہے ہن۔ اور اللہ دی ذات تساں جی ہمیشہ خوش رکھے۔ اے لکی بک ڈیپو والیاں دی طرفوں بھی تساں واسطے جناب اس دے وچ کتاباں دا بہت سارا عطیہ ہے جی۔ بہت مہربانی۔ بہت ساری تاڑیاں جی ارشد عباسی صاحب واسطے۔ آؤ جی۔ گانے نال کسی دا شوق ہے، اچھا جہا گانا سناسو۔ کون سناسی جی؟ اے پیڈسٹل فین، ادھر اے پیڈسٹل فین دیساں جی۔ کون سناسی؟ انہاں تریاں بندیاں دے درمیان مقابلہ ہوسی، جس دا گانا اچھا ہوسی، اسی اساں پیڈسٹل فین دے دیساں۔ آ جلو جی۔ پیڈسٹل فین، فیصلہ تساں نے کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ ٹیم اے، اے گل اس طرح ہے کہ ٹیم اے نا ملسی، ایک انفرادی آدمی اے ملسی۔ اس بندے دے گانے آں تساں نے ووٹ دینا ہے۔ ترے ادھر ہن اور ترے ادھر ہن۔ ناں جی تساں دا؟ محمد عثمان۔ محمد عثمان، پہلا گانا سناؤ جی۔ چن جی تسی نکا نکا ہسدے او، او قسم خدا دی چنا۔ چن جی ساڈے دل وچ وسدے او، او قسم خدا دی چنا۔ چن جی تسی کیڑی جئی وسدے او، او دو گھٹ پانی منگیا۔ چن جی کڑے خالی دسدے او، او دو گھٹ پانی منگیا۔ ٹھیک ہے جی، سیکنڈ، تساں دا؟ یکتیل مسیح۔ جی۔ سبق جس کو وفا کا یاد ہوگا، سبق جس کو وفا کا یاد ہوگا، محبت میں وہی برباد ہوگا۔ سبق جس کو وفا کا یاد ہوگا۔ جی، تھینک یو۔ تھرڈ جی۔ دانش وحید۔ جی دانش، کے سناسو؟ لکھے جو خط تجھے، وہ تیری یاد میں ہزاروں رنگ کے ستارے بن گئے۔ لکھے جو خط تجھے، وہ تیری یاد میں ہزاروں رنگ کے نظارے بن گئے۔ سویرا جب ہوا تو پھول بن گئے، جو رات آئی تو ستارے بن گئے۔ لکھے جو خط تجھے۔ جی، تسی اپنا انٹروڈکشن کراسو جی۔ سارا۔ سارا، پڑھدے ہو؟ جی۔ جی، کدھروں آئے ہو؟ ایبٹ آباد، اپر ملک پورہ۔ جی بیٹا، کے سناسو؟ میں گانا سناؤں گی راحت فتح علی خان کا۔ جی، غور نال سنیو۔ ایسی الجھی نظر ان سے ہٹتی نہیں، دانت سے ریشمی ڈور کٹتی نہیں۔ عمر کب کی برس کے سفید ہو گئی، کاری بدری جوانی کی چھٹتی نہیں۔ واللہ یہ دھڑکن بڑھنے لگی ہے، چہرے کی رنگت اڑنے لگی ہے، ڈر لگتا ہے تنہا سونے میں جی، دل تو بچہ ہے جی، ہاں تھوڑا کچا ہے جی۔ کس کو پتا تھا پہلو میں رکھا دل ایسا باجی بھی ہوگا۔ ہمہم تو ہمیشہ سمجھتے تھے کوئی ہم جیسا حاجی بھی ہوگا۔ ہائے زور کرے کتنا شور کرے، بے وجہ باتوں پہ ایویں غور کرے۔ دل سا کوئی کمینہ نہیں، کوئی تو روکے، کوئی تو ٹوکے، اس عمر میں اب کھاؤ گے دھوکے۔ سٹاپ، سٹاپ جی، تساں پورا گانا نہیں سنانا، بہت اچھے جی۔ سیکنڈ جی، گانا ہی گانے واسطے آئے ہو نا؟ اللہ جی۔ تم آئے تو آیا مجھے یاد، گلی میں آ چاند نکلا۔ جانے کتنے دنوں کے بعد گلی میں آ چاند نکلا۔ جانے کتنے دنوں کے بعد، جانے کتنے دنوں کے بعد گلی میں آ چاند نکلا، گلی میں آ چاند نکلا۔ تم آئے تو آیا مجھے یاد، گلی میں آ چاند نکلا۔ بہت اچھے۔ تھینک یو جی۔ لاسٹ پارٹیسپینٹ جی۔ ادھی ادھی رات میری اکھ کھل جاوے، یاد تیری سینے وچ کھچ جئی پاوے۔ دس پھر مینوں ہن نیند کیویں آوے سوہݨیے۔ لے کے تیرا نام دل عرضاں گزارے، اکھیاں دے اتھرو وی سک گئے نے سارے۔ تینوں بھل جان والے دسدے نہ چارے سوہݨیے۔ ਨੀ دس کی قصور میتھوں ہویا، تو اکھیاں تو دور میتھوں ہویا، نی دل مجبور۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ جی۔ پیڈسٹل فین، اے پیڈسٹل فین انہاں چھیاں خوش نصیباں وچوں کس نال جلسی؟ آ جلو جی شہزادے، ادھر آؤ، ماشاءاللہ، ادھر آ جلو۔ ادھر آؤ، شاباش، ادھر کھڑے ہو۔ آ جلو بیٹا جی، تسی بھی لوگ ادھر آؤ جی۔ ووٹنگ ایمانداری نال کرنی ہے جی۔ سب تو پہلے جی ادھروں تسی نال آ جلو جی۔ جنہاں دا خیال ہے کہ اے پہلے نمبر تے آئے نے۔ جی، جنہاں دا خیال ہے کہ اے پہلے نمبر تے آئے نے۔ جنہاں دا خیال ہے گلی میں چاند نکلا پہلے نمبر تے آئے نے۔ رائٹ، تھینک یو جی۔ اے شاپنگ دے ووچرز ہن تساں آسطے جی، فرسٹ لک آلیاں دی طرفوں۔ اے ایک تساں ہے جی، اور اے ایک تساں ہے۔ تساں آسطے ڈھیر ساری تاڑیاں، تسی جا سکتے ہو، تسی ادھر کھلتے ہو جی۔ تھینک یو جی۔ جنہاں دا خیال ہے اس شہزادے دی آواز وچ جادو آیا، لکھے جو خط تجھے۔ روبن دی آواز وچ جادو آیا۔ جنہاں دا خیال ہے کہ انہاں دی آواز وچ جی، اے جناب، اے گفٹ ووچر ہن جی تساں واسطے، تساں خالی ہاتھ اسی نہیں بھیجنے آں۔ مناک ریسٹورنٹ آلیاں دی طرفوں اے دو گفٹ ووچر ہن تساں دوہاں واسطے جی۔ ڈھیر ساری تاڑیاں، تسی جا سکدے ہو جی۔ ادھر آؤ جی۔ جی، تساں سجے ہاتھوں، تساں کھبے ہاتھوں، درمیان وچ پکھا ہے۔ ہن فائنل ادھر ہونا ہے۔ دل دی گہرائیاں تو دسنا جی کہ جڑے حضرات سمجھدے ہن کہ اے فرسٹ نمبر تے ہن، تاڑیاں۔ جڑے حضرات سمجھدے ہن کہ اے فرسٹ نمبر تے ہن۔ اے لو پرا۔ لو جی، ڈھیر ساری تاڑیاں۔ تساں نے خالی ہاتھ تساں نہیں بھیجنے جی۔ تسی چونکہ اساں دی سیکنڈ نمبر تے آئے ہو، اے ایک ووچر ہے فرسٹ لک آلیاں دا اور ایک دوسرا ووچر ہے۔ اے مناک آلیاں دا، اے دوئے ووچر تساں آسطے۔ بہت شکریہ، ڈھیر ساری تاڑیاں جی۔ مختار تے غلام حسین ایک سیکنڈ آسطے آؤ جی۔ سید سبطین کاظمی، گولڈ میڈلسٹ BBA، آل پاکستان تقریری مقابلوں میں ونر۔ جی جناب، اے او شہزادے ہن جڑا اس ہال دا اے بڑا خیال رکھدے ہن۔ راتیں وی انہاں سننیاں پے گئیاں اساں دی وجہ توں کہ سیٹ لگ رہیا سی۔ جناب، تساں دوہاں دا بے حد اسی شکریہ ادا کرنے آں۔ مشکور آں تساں دے اور بڑی مہربانی ہے تساں دی۔ جناب، انہاں دوہاں آسطے گفٹ بھرپور قسم دے۔ اے تساں نے اے کھڑنا ہے جی، اور اے تساں نے کھڑنا ہے۔ اللہ تساں خوش رکھے، اللہ زندگی دیوے نے۔ بھرپور تاڑیاں جی، بھرپور تاڑیاں۔ سید سبطین کاظمی، گولڈ میڈلسٹ BBA۔ جناب، کے محسوس کردے ہو K2 شو دے وچ آ کے تسی اس ٹائم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب تو پہلے تمام حاضرین آں السلام علیکم۔ میں سب تو پہلے اس K2 TV دا بالعموم اور اس K2 شو دا بالخصوص بہت بہت ممنون احسان آں کہ تساں نے ہزارہ دی عوام واسطے انہاں دی انٹرٹینمنٹ دا سامان کیتا ہے۔ نہ صرف انٹرٹینمنٹ بلکہ اسٹوڈنٹس تے حوصلہ افزائی واسطے تساں نے باقاعدہ ایک سیگمنٹ رکھا ہے۔ لہٰذا میں تساں دی تمام ٹیم آں بہت بہت داد دینا اور بہت شکریہ ادا کرنا تساں دا۔ اس شو وچ آ کے ماں بہت اچھا لگا ہے، اور خصوصاً جس طرح تسی اسٹوڈنٹس آں اپریشیٹ کردے ہو، کیونکہ میرا ذاتی تعلق یونیورسٹی تو ہے، میں ایبٹ آباد یونیورسٹی وچ لیکچرر ہاں، تے ماں اس گل دی بہت خوشی ہے کہ تسی اسٹوڈنٹس آں انہاں دی کارکردگی اتے بہترین داد دیندے ہو۔ جناب سید سبطین کاظمی صاحب واسطے ڈھیر ساری تاڑیاں جی، بہت شکریہ تسی تشریف لے کے آئے ہو جی، اور تسی اج مہمان ہیں اساں دے، اور اللہ دی ذات تساں اے گولڈ میڈل اللہ ہور دیوے۔ اور بہت بہت تساں جی مبارک ہووے جی، اے نور آلیاں دی طرفوں اور محبت خان جدون آلیاں دی طرفوں اے گفٹ تساں واسطے جی۔ ڈھیر ساری تاڑیاں جی، ڈھیر ساری تاڑیاں۔ اے کچھ ووچرز ہن، کوئی گفٹس ہن، اے تساں دیساں جی۔ سوالات اور جوابات دا سلسلہ ہے، اس آسطے تساں سارے تیار ہو ذہنی طور تے؟ چاچا جی آخدے نہیں، اللہ دا واسطہ نے، کے پئے آخدے ہو؟ تیار ہو کہ نہیں؟ اچھا، ہے ہو نا تیار؟ کے حال ہے؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہو تسی؟ اللہ دا کرم ہے جی۔ خیر خیریت ہے؟ جی، بالکل جی۔ K2 شو کس طرح محسوس ہو رہا ہے؟ K2 شو بہت ہی اچھا محسوس ہو رہا ہے جی۔ اچھا۔ اور ہزارے وچ پہلی دفعہ ہویا ہے۔ تے اس کیتے اسی بہت خوش ہاں، K2 TV دی انتظامیہ تو مبارکباد پیش کرنے۔ اللہ خوش رکھے۔ راجہ کامران صاحب ہیں جنہیں ایبٹ آباد ہے، اتنی مزید رونق بخشی۔ اللہ تساں بھی خوش رکھے۔ جی۔ روٹی کھاندے ہوندے ہو نا؟ کدے کدے کھانا۔ اچھا، کدے کدے کھانا۔ کیوں، باقی دہاڑے کے کردے ہو؟ بس بھک ہوئی دی ہے روٹی ساری۔ جناب، اے ایک مناک آلیاں دی طرفوں گفٹ ووچر ہے۔ جی، جی۔ اے تساں آسطے، اے تساں نے کسی آگے گفٹ کر رکھتے ہو۔ بڑی مہربانی۔ اللہ تساں خوش رکھے۔ جی۔ پھر میں باقی سلسلہ جاری رکھساں۔ ٹھیک ہے۔ تسی بیٹھے رہو جی۔ السلام علیکم جی۔ کے حال ہے تساں دا؟ ٹھیک ٹھاک۔ ٹھیک ٹھاک ہو؟ بالکل۔ وقتیاں دے بیٹھے تے تاڑیاں مار مار تساں دا مندا حال ہو گیا۔ او اس خاطر کر رہے ہاں کہ اسی نیلام گھر بھی جی کئی دفعہ گئے ہاں تے فرسٹ ٹائم اتھے تساں دا شو دیکھیا ہے۔ اچھا۔ بڑا مزیدار ہے، اسی طرز دا ہے، بڑا اچھا ہے کہ اچھا اے پروگرام ہے۔ اللہ خوش رکھے۔ اس وچ بھی اساں اتھے بھی طارق عزیز صاحب دے دو ترے شو کیتے ہیں۔ تشریف کدھروں لے کے آئے؟ میں لیکچرار ہاں ٹیکنیکل ایجوکیشن۔ ماشاءاللہ جی، او سٹوڈنٹ ہو، او تاڑیاں مارو جی۔ تے بڑا دیکھ کے اتھے بھی کہ ہزارے وچ اس قسم دے پروگرام ہو رہے ہیں، بڑا خوش ہوئے ہاں کہ K2 دی طرفوں تساں دا ہے۔ اللہ تساں خوش رکھے جی۔ اے ایک گفٹ ووچر ہے مناک آلیاں دی طرفوں، اے تساں نے جلنا ہے اور اے لازمی کھائیو۔ اس دی ایکسپائری ڈیٹ بھی ہوندی نے جی۔ کے حال ہے جی؟ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کدھروں تشریف فرما؟ سر، میں لیکچرر آں گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی۔ تساں دی جناب شکل تو لگدا ہے، اتنی ماشاءاللہ سخت شکل ہے کہ ماں اپنے استاد یاد آ گئے جی۔ انور صاحب۔ انور صاحب یاد آ گئے، بڑے سخت ہوندے۔ جی، جی۔ اوئے ہائے ہائے ہائے۔ سوٹی بغیر دوئی گل نہ کروں جی۔ قاضی صاحب، تسی فارغ ہو گئے سو، میں بھی پھر تربیلے رہیا آں غازی ووکیشنل انسٹیٹیوٹ وچ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے سر، اے ٹیچر دے بارے چ کانسیپٹ ہے کہ بڑا سخت مزاج ہوندے ہیں، حالانکہ میرے سے جتنے بھی ٹیچر ہیں ماشاءاللہ سارے بہترین۔ نہ سر، کوئی ایسی سختی والی گل نہیں، اللہ نہ کرے۔ گھرے وچ بھی اسی طرح ہوندے ہو؟ بس سیم سچویشن ہی ہے۔ اچھا۔ جی، جی۔ اور کس طرح شو انجوائے کر رہے ہو؟ الحمدللہ سر، بہت بہترین، بڑا معلوماتی پروگرام ہے، انٹرٹینمنٹ بھی ہے۔ اچھا جی۔ اللہ خوش رکھے سر، تھینک یو ویری مچ۔ اور اے تساں نے سر مناک والیاں دی طرفوں اے ووچر ہے اور تساں نے کھانے واسطے ضرور جلنا جی۔ Thank you sir, thank you very much جی۔ ماسیاں جی۔ کیوں خفا ہوئے دے بیٹھے دے ہو؟ خفا نہ۔ نہ، وقت یا میں پہ دیکھتے ہو یار، میں کہیا پتہ نہیں میرے کولوں خفا ہو۔ نہ جی، نہ خفا۔ کدھروں آئے ہو؟ ایبٹ آباد تو ہی آئی ہاں۔ ایبٹ آباد وچ کیہڑی جئی پہ رہندے ہو؟ شیخ البانڈی۔ شیخ البانڈی وچ ہوندے ہو؟ ہاں جی۔ اچھا، اچھا۔ تے ادھر آئے ہو، اے پروگرام کجھ سمجھ آندی ہے کہ پئے کردے جاتک؟ پروگرام ہی دیکھنے آئے ہاں پھر۔ ہلا۔ تے اے اپنا پتر ہے تساں دے؟ ہاں، ایک ہی پتر ہے۔ ہن جاتک جدوں دا بیاہ کرایا نے تساں کول نیڑے رہندا ہے یا نہیں، باہروں باہر ہی؟ نہ، نہ، میرے کول نہیں ہوندا، کوئی نہیں۔ باہر دے تکے شکے ادھروں ہی باہروں باہر اس واسطے کھڑدا ہے۔ نہیں۔ ہیں؟ اے جا تے نہیں نا؟ نہ۔ اللہ خوش رکھے۔ اس وچ اے تساں آستے میں گفٹ ووچر ہے۔ اے فرسٹ لک آلیاں دی طرفوں ہے، اس دی تساں اپنے آستے شاپنگ کرسو، ٹھیک ہے؟ اے تساں آستے، اپنے آستے شاپنگ کریو۔ اچھا جی۔ پترے آں نہ چا دیو۔ نہیں۔ ہلا، اے تساں نے اپنے آستے کوئی چادر چیڑا یا اپنے بوٹ شوٹ گھننے نے، ہلا۔ اچھا جی۔ اور جلدی استعمال کریو، رکھ چھڑسو اے پھر نہ چلسی نے۔ صحیح۔ جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہو؟ میں شکر ہے اللہ دا جی۔ اللہ ہاں جی، جی، تساں دی خوشی ہوئی آپ کے ادھر آئے ہیں، بہت خوشی ہوئی ہے۔ اچھا۔ ہاں جی، بہت اچھا لگا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں جی۔ اور بھی تساں پہلے اپنیاں گلاں مکا چھوڑو، پھر میں۔ اور ہاں جی، بس کے گلاں مکاواں بس۔ اور بیٹے نے میرے چار، انہاں کول رہنی آں، میاں فوت ہو گئے۔ اللہ۔ اور میں دل دی مریض ہاں، شوگر دی۔ اچھا۔ بس شکریہ۔ بچے تعاون کردے نے نال؟ بالکل کردے نے جی۔ اللہ۔ ہاں۔ آندے نے، پچھ پریت کردے نے؟ بالکل، نال ہی ہوندیاں بچے۔ نال ہوندیاں۔ ہاں جی۔ نوہاں بھی ہیں؟ جی، نوہاں بھی ہیں۔ کیسیاں ہن؟ چنگیاں ہن یا؟ چنگیاں نے جی، اے بیٹھی دیاں نے پچھے۔ اللہ، اللہ، ماشاء، نہ پھر چنگیاں۔ بالکل چنگیاں نے جی، بالکل چنگیاں نے۔ تے اے تساں میں ایک ووچر دینا، اے فرسٹ لک آلیاں دی طرفوں ہے۔ اے تساں نے اپنے آستے کوئی چیڑا، کپڑا یا کوئی شے گھننی ہے، ٹھیک ہے؟ جی، جی، شکریہ۔ ہاں، اے تساں آستے جی۔ اچھا۔ امی جی آستے ڈھیر ساریاں تاڑیاں جی۔ مہربانی۔ اے تسی وختیاں دے لگے ہو۔ بسم اللہ، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ ٹھیک ہو؟ جی ہاں جی، ٹھیک۔ اچھا، وختاں دے مچھاں پئے مروڑدے ہو، کسی گل دا غصہ ہے یا کے گل؟ نہ جی، غصہ کوئی بھی نہیں جی۔ نہیں نہ، وختاں دا میں دیکھدا پیا جو جو کردے ہو۔ نہ جی، تساں دیکھ کے غصہ نہ کوئی بھی نہیں۔ ہلا، نہیں، میں ڈر گیا تھوڑا جیہا۔ نہ، نہ، ڈراندے نہ۔ اچھا، نال کون بیٹھے دے؟ اے بہن ہے میری۔ اچھا، کدھروں آئے ہو؟ ایبٹ آباد وچوں۔ اچھا، کم کے کردے ہو؟ میں پراپرٹی دا کم کرنا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے اپنا گھر ہے؟ جی ہاں جی۔ جدھر رہندے ہو؟ جی ہاں جی۔ اپنا بنا کے تے، لوکاں نہیں بناون دیندے؟ لوگ بھی بناندے نے جی۔ اچھا، بناندے نے۔ جی ہاں جی۔ اے تساں میں ایک گفٹ ووچر دینا۔ اے تساں نے جل کے ادھر روٹی کھانی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ پکی گل ہے جی؟ ٹھیک ہے جی۔ اے اپنے گھر آلیاں کھڑیو جی۔ ٹھیک ہے جی۔ اے اللہ خوش رکھے جی، ڈھیر ساری تاڑیاں جی۔ طبیعت اچھی ہے؟ جی، اللہ دا شکر ہے۔ روٹی وغیرہ تے کھاندے ہو نا تسی؟ جی ہاں جی، اللہ دا فضل۔ ماشاءاللہ، بیٹے تساں موٹر سائیکل پچھلی دفعہ جتیا ہے؟ جی ہاں جی۔ ماشاءاللہ جی۔ جی، جی۔ ہیں؟ جی، جی، ماشاءاللہ۔ خوش ہو تسی؟ ہاں جی، فرسٹ کلاس۔ موٹر سائیکل تو خوش ہو کہ بیٹے تو خوش ہو؟ نہ جی، دونوں تو خوش ہاں جی۔ اچھا، دونوں تو خوش ہو۔ جی، بالکل۔ ماشاءاللہ۔ اس پہلی سواری کساں کرائی ہے؟ یار جی، سواری تے آپ ہی کیتی اس پھر۔ گھرے آلی کو کھڑا سی نا؟ جی، نہ جی۔ ہاں، ٹھیک ہے، سمجھ گیا میں۔ تساں دی پچھ پریت کردا ہے، پچھدا ہے، خیال رکھدا ہے؟ ہاں جی، بالکل جی، بالکل۔ پکی گل ہے؟ جی ہاں جی۔ اے K2 TV دی طرفوں ایک گفٹ ووچر ہے، اے تساں نے جل کے ادھر روٹی کھانی ہے اور اپنے بچیاں ٹریٹ دیسو، پارٹی دیسو اے تسی۔ اے تساں جی۔ اللہ خوش رکھے، بڑی مہربانی، اللہ خوش رکھے تساں۔ اللہ عزت دیوے تساں بھی، بہت بہت شکریہ۔ بڑی مہربانی جی۔ اچھا، اے کیڑے علاقے نال تعلق تساں دا؟ ایبٹ آباد دے جی۔ پراپر ایبٹ آباد۔ ایبٹ آباد وچ کیڑی جائی وچ ہوندے ہو؟ اے مجسٹریٹ کالونی وچ۔ اچھا، مجسٹریٹ کالونی وچ اساں دا ایک جاتک بھی رہندا ہے، طاہر، اس دے گھرے نال اگے پچھے تے نہیں ہو کدھری؟ نہ، اوہ اج کل اتھے نہیں رہندا، اوہ اج کل تلے دوسرے محلے وچ رہندا ہے۔ اچھا، اساں کڈھ چھوڑا نے؟ اساں گھروں کڈھ چھوڑا جی، ہاں۔ او میں پتہ چلا، اساں گھروں کڈھ چھوڑا نے، او لیٹ جلدا ہے گھر۔ لیٹ جلدا ہے، ہاں جی، راتی 2-2 بجے جلدا جی۔ اچھا۔ ہاں جی۔ تے تسی آپ کے کم؟ میں گورنمنٹ جاب کرنا جی، ڈی سی آفس بچ ہونا اسسٹنٹ۔ ماشاءاللہ، ڈی سی صاحب کول ہوندے ہو؟ جی، جی۔ او اس طرح آئے بھی ہے ڈی سی صاحب۔ جی، جی۔ اللہ تساں خوش رکھے۔ اے تساں نے، اے گفٹ ووچر ہے، اے تساں نے، تھینک یو جی، اپنے بچیاں کھڑنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اپنے کھڑساں۔ ہاں، جی۔ طاہراں مت گھن کھڑو۔ نہ، طاہر نہ۔ اللہ خوش رکھے۔ مہربانی۔ جی۔ جڑا مرحلہ سی، او گڈی دا مرحلہ سی، جڑی وین باہر کھلتی دی ہے، اس دے بارے وچ پچھلے پروگرام وچ جس پارٹی نے کوالیفائی کیتا سا، اس پارٹی اساں بلاساں۔ اس دے نال نال ڈی ای او ایجوکیشن ایبٹ آباد ثمینہ الطاف صاحبہ بھی آئی دیاں، انہاں آسے بھرپور تاڑیاں۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ تسی آئے ہو، اللہ تساں زندگی دیوے۔ ثمینہ الطاف صاحبہ واسطے جناب ڈھیر ساری تاڑیاں جی۔ ثمینہ الطاف صاحبہ، ہر کدے واسطے تساں آکھنے ہاں، اللہ تساں زندگی دیوے، صحت دیوے۔ ماشاءاللہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے بحیثیت ایک خاتون خانہ داری سنبھالنے دے حوالے نال ایک اتنی بڑی ذمہ داری بھی تساں دے سرے تے وے۔ تسی بحیثیت ماں، بحیثیت بہن، بحیثیت ایک انسٹرکٹر، بحیثیت ڈی ای او ایجوکیشن کے پیغام دیسو؟ سب تو پہلے تے تساں دا شکریہ ادا کرساں کہ تساں نے اج بلایا ہے۔ اس تو پہلے بھی طاہر نے کافی دفعہ انوائٹ کیتا ہے، مگر ٹائم ایہا جا ہوندا ہے کہ نہ آ سکے۔ اور اج میں شکریہ ادا کرساں اور اس فورم تو، کے ٹو چینل تو میسج دیساں کہ اسی اپنی تہذیب تے ثقافت بغیر کچھ بھی نہ۔ بے شک۔ اور کے ٹو چینل ایک بہت بڑا تحفہ ہے ہزارہ دے عوام واسطے۔ تساں دا پروگرام ڈیڈی تے اس تو علاوہ بے شمار پروگرام نے جڑے میں دیکھدی ہاں۔ جی۔ تے خوشی ہوندی ہے کہ ہندکو زبان دی کافی ترویج ہو رہی ہے اس دے نال۔ اور بحیثیت ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر اے گل ضرور کہساں کہ بیٹیاں بوجھ نہیں ہوندیاں، او دوست ہوندیاں نے، مگر اس وقت جس وقت تسی انہاں دی بہترین تعلیم و تربیت کرسو۔ تے کوشش کرو کہ ہر جس گھر وچ بچی ہے، او سکولاں وچ ہووے۔ اور اس وقت گورنمنٹ دے سکولاں دے حالات بہت بہتر ہو چکے نے۔ اور آؤ، گورنمنٹ دے سکولاں وچ اپنیاں بچیاں نوں داخل کرو تے انہاں نوں اپنا دوست بناؤ۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی تساں دی، بڑی نوازش جی۔ تسی اساں دے مزمان آسے ہو، اللہ تساں زندگی دیوے۔ این ایکس پلس آلیاں دی طرفوں اے جوسر بلینڈر تساں نال جلسی اور نیو اورش اسٹیٹ ایڈوائزر نواں شہر دی طرفوں گفٹ جلسی، محبت خان جدون آلیاں دی طرفوں تساں نال گفٹ جلسی۔ اللہ تساں صحت دیوے، زندگی دیوے جی۔ بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی۔ انعامات دا بھی سلسلہ ہو گیا، ہن تھوڑا جہا میوزک ہونا چاہیدا ہے، ہونا چاہیدا ہے جی۔ ذاکر میر صاحب ایک بہت بڑا ناں ہے اس ہزارے دا، اس دھرتی دا، اس زمیں دا، اس ایبٹ آباد دا۔ اس جوان دی بانسری دے ساز اس انداز دے نال ہوا دے وچ بکھردین کہ جڑی بھی سماعت سݨدی ہے، او ایک لمحے واسطے مدہوش ہو جلدی ہے۔ تساں ساریاں دی تاڑیاں دی گونج وچ ذاکر میر۔ ماشاءاللہ، بہت اچھے۔ اس تو علاوہ بھی کوئی تھوڑا جہا کدے کوئی چیز آکھنی پے جو تساں بجا چھوڑدے ہو؟ پاکستان دا کوئی گیت، ترانہ ہو جلے۔ اس دفعہ تاڑیاں دی آواز بھرپور ہونی چاہیدی ہے۔ اے پاکستان دا گیت ہے، اے اساں دا گیت ہے۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ جی، اللہ تساں خوش رکھے۔ اے ڈھیر سارے گفٹ تساں نال جلسن جی۔ تساں دی تشریف آوری دا بہت شکریہ۔ بنات سکول اینڈ کالج آلیاں دی طرفوں ہے اور لکی بک ڈپو آلیاں دی طرفوں جی۔ بہت بہت شکریہ جی، ڈھیر ساری تاڑیاں جی۔ ماحول تھوڑا جہا سیریس ہو گیا ہے، سیریس ہو گیا ہے۔ چلو، تساں دے چہریاں دے اتے مسکراہٹ بکھیرنے واسطے اسلام آباد تو تشریف لے کے آئے نے جی بڑے زبردست آرٹسٹ جناب، کے ٹو ٹی وی تے بھی تسی انہاں دیکھدے ہو۔ تساں ساریاں دی تاڑیاں دی گونج اچ آ رہے نے دلدار خان اینڈ شبیر خان۔ او پمیری، او کتھے ویں توں؟ پمیری! ایک تے اس نوکر کول میں تنگ آ گیا، پتہ نہیں کے کے کردا رہندا ہے۔ او پمیری! کون ہے اوئے؟ او میں اوئے اکبر خان ہاں۔ او کیڑا ہے اوئے؟ اے نوکراں دا حال ہے۔ او میں ہاں تیرا نیک اکبر خان، کتھے ویں توں؟ کیڑا نیک ہے اوئے؟ تو اندر آ، فیر تو دسنا میں کون ہاں۔ کتھے ویں؟ کون آ گیا سویرے سویرے، کون آیا؟ یرا سمجھ نہیں آنی۔ اے منگن والے بھی بڑے آئی جنے یرا۔ اوئے، ملک صاحب تساں؟ میں سمجھیا تساں۔ میری گل سن، ایک آواز تے میرے کول آیا کر۔ کے کردا رہیں اندر؟ میں ایک کم تے نہیں ہونا جی، اے مجھاں کی پٹھے پانا، فر تساں 10 کھوتے رکھے ہوئے، انہاں نی رکھوالی کرنی پینی۔ چپ کر، لوگ پئے سݨدے۔ ہاں، جڑے 10 تساں کھوتے رکھے، ترے وچوں تساں سی این جی بھی کروائے، ہاں۔ ملک صاحب، ماشاءاللہ، اساں نے ملک صاحب نی پرسنالٹی تکو، ماشاءاللہ۔ او شکر کرو اتھے اچھی رہے نے، نہیں تے انہاں کی کوئی وڑن نہیں دینا۔ اے کیا آکھنا ہے تو؟ میں تساں نیاں شاناں ودھا دیساں۔ اے شان ودھا؟ ماشاءاللہ، مچھ تکو نا انہاں نی، ماشاءاللہ۔ یقین کرو، مروڑ مروڑ تے لوگ بیٹھے تاں ہی نہ انہاں کی آسان آیا، روان نہیں آیا۔ ماشاءاللہ، مچھ تکو نا ملک صاحب نی، مروڑ مروڑ کے ادھی رہ گئی، یقین کرو۔ او تیرے کولوں منگ کے آندی ہے؟ تو سدھا ہونا ہے کہ نہیں ہونا ہے؟ میں بالکل تساں نا تابعدار نوکر۔ یقین کرو اساں نے ملک صاحب نا پورے ایبٹ آباد اچ بہوں ٹہکا۔ یقین کرو ایبٹ آباد نا کوئی تھانہ نہیں جتھوں انہاں کی لتر نہ پیا ہووے، ہاں۔ میں تساں نیاں شاناں ودھاساں اللہ نے حکم نال، کیا ہویا نے، ہاں؟ اے شان بدھا رہیں تو؟ ماشاءاللہ، عینک تکو نا۔ لگنا نہیں، نابینا نا چیئرمین لگنے۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے ملک صاحب، اج بڑے غصے اچ، روہ اچ نظر اچھنے ہو جی۔ تو کدوں سیدھا ہوسے؟ ہیں؟ تو کدوں سیدھا ہوسے؟ جدوں تساں ٹھیک ہوسو۔ میرا مطلب ہے کہ ملک صاحب ماشاءاللہ کیا اللہ نے پرسنالٹی دتی ہے، لیکن ایک واری تساں بہوں بلنڈر ماریا۔ کیڑا؟ ایک واری بس اچ بیٹھے آں، اساں جلنے پے آں تے بس سیدھی نہر اچ۔ ہن ہر بندہ اتھے تیری کے اپنا جان بچانا پیا تے ملک صاحب ہر بندے نا منہ پوڑ پوڑ کے انج تکنا پیا، انج تکن، پکڑ پکڑ کے انج تکن۔ میں کہیا، کے کرنے پے ہو؟ آخنے کنڈکٹر لبنا پیا، 30 روپے بقایا دینے سن ذرا۔ او میں آخیا، جان بچاؤ تساں، کنڈکٹر نی پئی، 30 روپے نی پئی تساں کی۔ یقین کرو، ایک واری ناشتے والے کول چلے گئے، انہاں کی آخنے جی، اے 15 روپے نی زبان پا دیو۔ انہاں آخیا جی 15 روپے نی زبان نہیں اشنی۔ آنے چلو کوئی تھتھی جی پائی چھوڑو، کوئی گل۔ چپ کر، میں آخنی، چپ کر۔ ہاں، اچھا ٹھیک ہے نا۔ تو کیوں تو باز نہیں آنے؟ میں گل کیتی ہے، یقین ایک باری آخنے میکی یار تو کاروبار کر۔ تے قبرستان وچ میکی ناشتے والا سامان لائی دیتا نے۔ تے صبح صبح آیا نے کوئی بونی کیتی نے؟ میں کہیا کوئی اٹھیا ہی نہیں ہلے تک۔ کوئی اٹھسی تے بونی کرساں نا، تساں وی چنگے ہو ملک صاحب۔ تیرے جیہا نوکر ہووے تے میں قبرستان وچ ہی لانا ہے نا۔ یقین کرو اساں نے ملک صاحب بازار وچ لنگھنے نا، سارا بازار بند ہوئی جلنا۔ لوگ دکاناں بند کرنے، کوئی چیز چائی کے نہ نسی جلے۔ میرا مطلب ہے کہ ملک صاحب تساں دیکھو، محسوس نہ کرو، مزہ لو تسی۔ میرا مطلب ہے کہ اللہ تہانوں اتنی عزت دتی ہوئی ہے، تساں کی گراں اچ تساں نا کتنا ٹہکا اے۔ ٹیک ہے تو سارا کیوں لوگ بیٹھے دن کہ انسان ہے تو کیویں؟ انہاں کی بھی پتہ چلے تساں نی کوئی پرسنالٹی ہے یار۔ یہ چنگی پرسنالٹی یار، تو تو خراب کر کے رکھ۔ یہ بےعزتی والی گل ہے۔ اور بےعزتی تو عزت تے بےعزتی فرق نظر آندا ہے۔ تے دسیا کرو نا یار۔ کس طرح دسیا کراں؟ کس واسطے ملک رکھیا تو کی یار؟ میرا مطلب ہے کہ تساں غصے چ کیوں ہو؟ اے دسو۔ غصے وچ اس واسطے ہاں، میری گل سن۔ ہاں۔ ماں پتہ لگا اس گراں وچ ایک استاد ہے۔ ہاں۔ میرے پوچھن بغیر او اتھے پڑھاندا کیوں ہے؟ اوئے یقین کرو استاد ہور آئے نے، پورے گراں اچ تعلیم عام ہوسی، سارے لوگ پڑھ لکھ کے وڈے آدمی بنسن۔ آؤ اساں وی جا کے تعلیم حاصل کرنے آں۔ ہاں، ادھر گل سن اوئے، ہاں جی۔ تعلیم حاصل کراں، اپنی شکلاں دے تے تعلیم۔ اس گراں وچ میرے پوچھنے تو بغیر چڑی نہیں پر مار رکھدی۔ اے استاد کدھروں آیا ہے؟ ہاں، چڑی تے پر نہیں مار سکدی، چڑا تے مار سکدا ہے نا جی۔ کیا مطلب ہے؟ مطلب ہے چڑا۔ ماں اس استاد دے بارے وچ فوراً دس، میں اتھے بچے نہیں پڑھانے، میں اتھے کوئی نہیں پڑھانا۔ اگر اے لوگ پڑھ گئے تے میری عزت کون کرسی؟ ہاں، اے تے گل ہے ویسے، اے پڑھ لکھ گئے تے تساں نی حویلی نے کم کون کرسی؟ ہاں۔ اے لوگ پڑھ گئے تے کھیتاں وچ کم کون کرسی؟ ہاں۔ ہاں۔ کھوتے کون سنبھالسی، منجھاں کون سنبھالسی؟ ہاں، اے گل تے تساں نی ٹھیک ہے۔ استاد آں پیش کر، میں نہ چاہندا اس گراں وچ پڑھائی۔ استاد آں پیش کراں؟ مار ساڈو۔ اچھا؟ ہاں۔ نہ کرو جی، چنگا بھلا بندہ ہے جی، ایویں تو، مطلب، تعلیم تے چنگی چیز ہے۔ اتھے کوئی پڑھے، تو کیوں نہیں گلاں سمجھنا ہے تو؟ ٹھیک ہے، جس طرح تساں آکھنے ہو، میں اس طرح کری کنساں۔ ویسے ملک صاحب، باہر دروازہ کسی کھٹکھٹایا ہے؟ دروازہ؟ چل دیکھ کیا؟ میں تک کے آنا، ایک منٹ۔ استاد ہے، استاد۔ کون ہے اوئے؟ کون ہے؟ استاد ہے۔ ملک صاحب۔ ہاں۔ کون ہے؟ تساں نا خط آیا۔ السلام علیکم۔ ادھر گل سن، ہیلو، السلام علیکم، ادھر آ، اے پڑھ کے دس۔ اس اوپر لکھیا، تساں نا خط آیا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ او ادھر آؤ یارا، اے پڑھ یار۔ ملک صاحب۔ ہاں، کیا لکھیا؟ ایبٹ آباد۔ ہاں، ٹھیک ہے، اور کیا لکھیا ہے؟ اے تساں نا خط آیا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ او ادھر آؤ یار۔ ہاں۔ او ماں کتھے پڑھنا آندا ہے، پڑھ کے دس یار، وچ کے لکھیا ہے۔ اللہ، وچوں کڈسو تے پڑھساں نا۔ تساں وی لفافہ پکڑانے ہو۔ اے پکڑو۔ مہربانی۔ پڑھ، پڑھ شابا۔ کون ہے؟ پیسے شیسے تے نہیں آئے کدھروں؟ کیوں ہے؟ واہ، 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 واہ۔ پڑھ لیتا ملک صاحب، اسی لکھیا۔ کیا لکھیا؟ تساں نا خط آیا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اوئے! اوئے، اوئے، ادھر آ، ادھر آ۔ کی ہویا؟ ماں دس، ملک میں کہ تو ہے؟ میں۔ جڑا حکم میں دینا، پڑھساں۔ جلدی جلدی پڑھ۔ اسی لکھیا جی، صاف صاف لکھیا جی۔ کے لکھیا؟ اے تکو نا کے لکھیا ہے؟ یار لکھ، ماں پڑھے دا ہواں تے میں تیرے کول پچھاں؟ پڑھ۔ ہاں، اس لکھیا جی کہ تساں نا خط آیا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہیلو۔ ہاں جی۔ اگر ایہہ خط تو نہ پڑھا تو میں تجھے گولی مار چھوڑساں۔ بس۔ پڑھ۔ میں تے چٹا ان پڑھ ہاں۔ اے تے خر دماغ جیا بندہ گولی ماری چھوڑسی۔ اس کولوں جان چھڑانی پیسی۔ اسی لکھیا ملک صاحب۔ ہاں، کیا لکھیا؟ اے تساں نا ایک بھرا کراچی وی ہونا؟ ہاں، ہاں، ہے نا۔ پھر اسے کی مارنے آں۔ ہاں، کیا ہے؟ اسی لکھیا ملک صاحب، تساں نا جیڑھا کراچی والا بھرا ہے نا۔ ہاں، ہاں۔ کراچی والا تساں نا بھرا ہے نا؟ ہاں، ہاں، کیا ہویا سا؟ او مری گیا۔ اللہ کر یار۔ او مری گیا لکھیا ہے۔ ہائے اوئے۔ میرا بھرا مریا، کوئی ریما نہیں مری۔ ہاں، اللہ معافی جو نا۔ اے تو ڈانس کیوں کرنا ہے؟ جذباتی ہوئی گیا سا۔ جذباتی ہوئی گیا۔ چنگا لو، اکو کلا کلا بھرا تساں نا، یقین کرو، مری گیا۔ او یار۔ ہائے۔ السلام علیکم جی۔ اے اس وقت لکھو، دیکھو نا جی، کے لکھے دے، جنے میرے بھراؤں مار چھوڑے۔ جی، اس وچ لکھے تساں دا ایک بھرا کراچی ہوندا ہے۔ ہاں جی، جی، ہے، ہے۔ مریا تے نہیں نا؟ نہیں، نہیں۔ ہاں۔ وہ لکھے کہ وہ کل آ رہے ہیں۔ اچھا۔ وہ تساں ملنے واسطے آ رہے ہیں۔ بڑی مہربانی جی۔ ایک گل میں ضرور کرساں۔ ہاں؟ اج میرے کول جڑی غلطی ہوئی ہے کہ میں آکھنا کہ اس گراں دے لوگاں پڑھنا نہیں چاہیدا ہے۔ اے میری سب تو بڑی غلطی ہے۔ ہاں نا ملک صاحب، اے خط میں اس واسطے غلط پڑھیا کہ میں تے چٹا ان پڑھ ہاں، تساں میکی پڑھن دیتا نہ، تساں گراں نے لوگاں کی پڑھن دینے ہو، نہ آپ پڑھنے ہو۔ اج تساں پڑھے لکھے ہو اور تے آپ پڑھے اور تساں کسے نی محتاجی نہ ہو یار۔ ہن پتہ چلیا نا کہ انسان انھا ہونا تعلیم تو بغیر۔ اے غلطی میری ہے۔ اگر میں تو بھی بچپن میں پڑھاواں ہاں اور آپ بھی پڑھایا اور میرے اس گراں دے بچے بھی پڑھن نا، تے اج جڑی ذلت جڑی ماں دیکھنی پئی ہے، ہاں، میں کدے نہ دیکھایا۔ صحیح۔ اج تو بعد میری جڑی 10 کنال زمین ہے، ہاں، اس تے ایک بڑا سکول تے کالج بڑا، کڑیاں بھی پڑھن تے جندک بھی پڑھن۔ اس گراں وچ میں ایک ان پڑھ بھی نہیں چاہیدا۔ تالیاں۔ میں ملک صاحب تساں دے جذبات دی بڑی تعریف کرنا۔ ہاں۔ مہربانی۔ اللہ تساں زندگی دیوے، اے جے کدے سچی دا کم ہو جلیا تے پھر کی کرو؟ ایویں گل کرنا خاکے دی حد تک تے ٹھیک ہے۔ ہاں۔ بالکل کرے۔ اچھا، اللہ خوش۔ ڈی او صاحبہ بیٹھی دی نے۔ دیکھو جی نا، ایک خواتین نے، وہ ساڈی ڈی او نے۔ جی۔ ٹھیک ہے، تعلیم انہاں کیتی ہے جو آفیسر نے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اساں انہاں تے فخر ہونا چاہیدا۔ اگر اساں نی ساری بھیناں، بھرا اگر اسی طرح پڑھن اور اس ملک دا مستقبل انہاں لوگاں دے ہتھ وچ، او پڑھ کے آسن، آہا۔ اساں دی ساریاں دی عزت ہے۔ کیا میسج ہے جی، بہت اچھے جی، پازیٹیو میسج ہے۔ تعلیم ساریاں واسطے جی۔ شبیر صاحب تساں دا شکریہ، اپنا نوکرا تیرا شکریہ۔ تسی میزبان، اے انہاں گفٹ جی، کوئی چنگے بندے والے گفٹ دیو، اچھے گفٹ دیساں۔ ہاں، کوئی مہنگی جی چیز دیو نا، فائدہ بھی ہوئے۔ ہاں جی، او پہ بسکٹ دیندے ہیں۔ اللہ۔ میں انہاں واپس کرا چھوڑے، میں پتہ ہے تساں نے جمع ادھر کرنے ہیں واپس۔ تے ہاں۔ ادھر ہی کر چھوڑاں۔ جناب، دوہاں سے ڈھیر ساری تاڑیاں اور گفٹ انہاں نال جلسن جی، بہت شکریہ۔ اے بنات school and college boys and girls آلیاں دی طرفوں شبیر صاحب، اے تساں نالے جی۔ اس تو علاوہ نور کلیکشن آلیاں دی طرفوں اے اپنا دلدار صاحب، اے تساں واسطے جی۔ اے لو، اور باقی گفٹ بھی تساں دیساں۔ بہت شکریہ جی۔ نکل تو۔ او مرحلہ آ گیا ہے جس مرحلے دا انتظار ہے جی، کوالیفائی راؤنڈ۔ جتنے آلے پچھلی دفعہ وائس موبائل دی گڈی، وائس وین دے پچھلی قسط تے کوالیفائی کرنے آلے جناب آصف اور انہاں دی ہمشیرہ، انہاں میں دعوت دیساں کہ وہ تشریف لے آون جی۔ سخت ترین مرحلہ، وائس دی وین، پہلا راؤنڈ۔ ٹوٹل راؤنڈ اسی اس دے وچ نو راؤنڈ کھیڈساں جی۔ اس دا پہلا راؤنڈ ہے، پچھے رہ جلسن اٹھ راؤنڈ جی۔ پہلے اس راؤنڈ دے وچ عاطف صاحب، تساں نے جوابات دینے ہوسن جی پنج۔ ٹوٹل سوالات تساں کولوں کیتے جلسن اٹھ۔ پنجاں دے تساں نے جواب دینے ہوسن، تسی کوالیفائی کردے ہو جی۔ پنج جوابات دینے تو بعد تسی سیکنڈ مرحلے چ آ جلسو، اس دے نال نال جڑی پرائس ہوسی، او بھی زیادہ ہوندی جلسی جی۔ اگر تسی کسی وجہ تو بیک آؤٹ کرنا چاہو، پچھے ہونا چاہو، تے فر بھی تساں کول اے آفر ہوسی جی۔ وائس موبائل، پہلا کوئسچن، عاطف، تساں کولوں۔ کوالیفائی کر گئے ہو تسی، پچھلے پروگرام وچ تساں نے کیتا ہے۔ فرسٹ کوئسچن، ناظرین دی طرفوں جواب نہیں آنا چاہیے جی، صرف خاموشی۔ سر سید احمد خان کو سر کا خطاب کب ملا؟ سر سید احمد خان آں سر دا خطاب کدے ملا ہے؟ سوال نمبر 1۔ آپشن ملے گی؟ جی، آپشن دے دیواں جی۔ فرسٹ آپشن 1888، 1890، 1817 یا 1885؟ 1888۔ 1888۔ پہلا جواب تساں دا ٹھیک ہو گیا ہے۔ دوسرا سوال، وائس دی وین، وائس موبائل آلیاں دی وین۔ دوسرا سوال، اور جناب پہلا مرحلہ، ٹوٹل نو مرحلے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم لیگ دے اجلاس اچ پہلی دفعہ شرکت کدے کیتی آسی؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم لیگ دے اجلاس اچ پہلی مرتبہ شرکت کدے کیتی آسی؟ 1947، 1913، 1948، 1915۔ ٹائم شارٹ ہے جی۔ 1913۔ 1913۔ جی، لکھنؤ اچ پہلی دفعہ انہاں نے شرکت کیتی ہے۔ تسی دو جوابات دے چکے ہو۔ میں تساں دو وائس دے موبائل آفر کرنا، اگر تسی بیک آؤٹ کرنا چاہو۔ آگے سوال پوچھیں۔ بیک آؤٹ نہیں کرنا؟ نہیں۔ جی۔ ہندو مسلم اتحاد دے سفیر دا نام۔ ہندو مسلم اتحاد دے سفیر دا نام۔ آپشن ہوگی یا ویسے ہی جواب دیں گے؟ آپشن دے دیواں جی۔ جی، صدر اوباما، علامہ اقبال، گاندھی یا قائد اعظم؟ علامہ اقبال۔ جی، تساں دا اے جواب غلط ہو گیا ہے۔ ہندو مسلم اتحاد دے سفیر قائد محترم قائد اعظم محمد علی جناح ہے جی۔ جی، تساں دے دو جواب ٹھیک ہوئے ہن، دو موبائل دینا نے، بیک آؤٹ کر جلو۔ آگے سوال پوچھو جی۔ دو دریاؤں کے درمیان زمینی علاقے کو کیا کہتے ہیں؟ دو دریاواں دے درمیان جڑی زمین ہوندی ہے، اساں کے آخدے ہن؟ جی، ٹائم کٹ ہی جی۔ زمین ہی ہے وہ تو۔ جی، تسی غلط ہو گئے ہو۔ اساں کہندے ہن دوآبہ۔ دو سوال ٹھیک ہن، دو سوال غلط ہو گئے۔ نیکسٹ کوئسچن، مری، نتھیا گلی، ایبٹ آباد، مظفر آباد، وادی لیپا اور وادی نیلم دے پہاڑی سلسلے دا کے نام ہے؟ وائس موبائل آلیاں دی گڈی ہے۔ آپشن۔ آپشن اس وچ نہیں جی۔ کوہ ہمالیہ۔ کوہ ہمالیہ۔ جی، ترے جواب تساں دے ٹھیک ہو گئے ہن۔ ترے موبائل میں تساں دینا اگر تسی بیک آؤٹ کردے ہو تے۔ سوال جاری رکھو۔ داد دینی پیسی جی۔ پاکستان دی دستور ساز اسمبلی دے پہلے صدر دا نام؟ آپشن اس میں ہے یا اس میں بھی نہیں؟ آپشن نہیں جی۔ لیاقت علی خان۔ ماں افسوس ہے، تساں دا جواب غلط ہو گیا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح صحیح جواب ہے جی۔ ترے غلط ہو گئے۔ ہن غلطی دی گنجائش نہیں تساں کول۔ ہن بھی میری آفر قائم ہے۔ آفر بڑھ سکدی ہے؟ اے ہن کٹ گئی نے، پہلے ترے، ہن دو موبائل ہو گئے جی۔ تے سوال ہی پوچھ لو۔ اچھا جی۔ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کا نام؟ میر ظفر اللہ خان جمالی۔ جواب درست ہے جی۔ آخری سوال، غلطی دی گنجائش کو نہ۔ آخری سوال، غلطی دی گنجائش کوئی نہیں۔ آفر موجود ہے، دو موبائل دینا، دو ووچر دیساں تساں میں شاپنگ دے، اگر تسی بیک آؤٹ کرو۔ بائیک مل جائے تو بیٹھ جائیں گے، موٹر سائیکل مل گئی تو پھر بیٹھ جلساں۔ مینز نہیں بیٹھتے ہو؟ جی، لاسٹ سوال، غلطی دی گنجائش کوئی نہیں۔ پاکستان دا سب تو بڑا ڈویژن، کے ناں ہے اس دا؟ پاکستان دے سب تو بڑے ڈویژن دا ناں دسو جی۔ ڈویژن، ضلع کا پوچھ رہے ہیں؟ ڈویژن۔ ڈویژن، ضلع وہی ہے۔ ٹائم شارٹ ہے جی، ٹائم شارٹ جی۔ ڈی آئی خان۔ ماں افسوس ہے، تسی جواب نہیں دے سکے ہو۔ پاکستان دے سب تو بڑے ڈویژن دا تعلق بلوچستان دے نال ہے اور ڈویژن ہے قلات۔ I'm really sorry. آؤ تسی، میں آفر تساں کیتی ہے کافی، تسی آفر نہیں منی، لیکن کوئی گل نہیں، تساں اسی خالی ہتھ نہیں بھیجنے آں اور تساں اسی ایک موبائل لازمی نال دیساں تاکہ او موبائل تساں کول اساں دی امانت رہسی۔ اور اس تو علاوہ اے اساں دی بھینوں واسطے بھی کوئی گفٹ دیو جی، میٹرس دیو جی۔ اے میٹرس تساں نال جلسی، اولمپیا آلیاں دا جی اے میٹرس ہے، اے تساں نال جلسی جی، اور اس دے نال نال اے موبائل تساں نال جلسی، اور اے جناب ڈیو آلیاں دا گفٹ تساں نال جلسی۔ بہت ساری تاڑیاں جی۔ موبائل میرے کول پیدا ہے، اگر کوئی اور ریڈی اس سوالاں دے جواب دینے واسطے۔ تعارف کراؤ اپنا۔ جی، میرا نام محمد ذیشان ہے، مانسہرے تو آئے ہیں۔ مانسہرہ تو آئے ہو جی۔ جی۔ Salwa Malik from Supply. سپلائی، مانسہرہ ورسز سپلائی جی۔ اے ہن پتہ چلسی کے آندا جی۔ تساں کیڑی کلاس وچ پڑھدے ہو؟ 10th وچ۔ 10ویں چ ہو۔ تسی؟ ایم ایس سی۔ ایم ایس سی، میٹرک ورسز ایم ایس سی جی۔ مقبرہ جہانگیر کہاں ہے؟ آپشن ہے اس کی؟ آپشن نہیں، جواب نہیں دینا۔ مقبرہ جہانگیر کدھر ہے جی؟ ٹائم کاٹے جی۔ مقبرہ جہانگیر۔ لاہور۔ جواب جی۔ ایم ایس سی ورسز میٹرک بھی ہے نا۔ اسلام دے کل کتنے ارکان ہیں؟ چار۔ ایک غائب کر گئے ہو جی۔ پاکستان کا قومی پھول؟ چنبیلی۔ غلط ہو گئے ہو۔ ایک انہاں دا غلط ہو گیا، دو انہاں دے غلط ہو گئے جی۔ پاکستان دا تصور کس نے پیش کیتا ہے؟ اس وچ میں آپشن دے دینا، قائد اعظم، علامہ اقبال، سر سید احمد خان۔ سر سید احمد خان۔ مجھ سے پوچھیں۔ Same question. علامہ اقبال نے پیش کیتا ہے جی، انہاں دا جواب غلط ہو گیا ہے جی۔ دو قومی نظریے کے بانی ہندوستان میں کون تھے؟ آپشن دے سکنا نے۔ سر سید احمد خان، قائد اعظم یا گاندھی جی؟ ہندوستان میں؟ دو قومی نظریے کے بانی۔ سر سید احمد خان تھے۔ سر سید احمد خان۔ پھر سوچو۔ یہی تھا۔ جواب درست ہے جی۔ آخری سوال۔ پاکستان دی سب تو بلند سڑک دا ناں کے وے؟ شاہراہ دستور، شاہراہ کشمیر یا شاہراہ ریشم؟ شاہراہ ریشم۔ شاہراہ ریشم۔ شاہراہ ریشم۔ شاہراہ دستور تے کوئی ہے ہی نہیں، میں ایویں ہی ماری ہے۔ اے تے ایویں پہ غلط کرنا ہے جی۔ قومی پرچم دی منظوری کدے ہوئی ہے؟ 10 اگست، 11 اگست، 12 اگست، 13 اگست یا 14 اگست؟ 14 اگست۔ جی، غلط ہو گیا تساں دا جواب۔ 11 اگست 1947۔ پوزیشن دسو جی کے وے؟ 2 پوائنٹس دے نال ایبٹ آباد جت گیا جی۔ اے موبائل تساں نال جلسی، ٹھیک ہے جی۔ بہت ساری تاڑیاں جی۔ تساں بھی خالی ہتھ نہیں بھیجنے آں۔ اے بھی نال کھڑو اور تھوڑی جی محنت کرو، تھوڑا جا یاد کرو جی۔ ادھر آ پتر، ادھر آ جا، شاباش۔ بیٹ دیو جی۔ کرکٹ دا شوق ہے، ہاں؟ کرکٹ کھیڈدے ہو؟ کرکٹ کھیڈدے ہو؟ ہاں۔ کرکٹ کھیڈدے ہو؟ ہاں۔ کرکٹ کھیڈدے ہو؟ ہاں۔ بالنگ پسند ہے یا بیٹنگ؟ بالنگ۔ بیٹنگ نہیں پسند ہے؟ پھر بیٹ نہ دیواں؟ دینا۔ ابو اچھے لگدے ہن کہ امی؟ امی۔ ابو بھیڑے لگدے؟ ہاں۔ ابو ماردین؟ ہاں۔ امی ماردی ہے ابو آں؟ نہ۔ لڑائی ہوندی ہے انہاں دی؟ نہ۔ میں اچھا واں؟ نہ۔ بیٹھ دیو جی، بیٹھ۔ اے تساں دا گفٹ ہے، ٹھیک ہے؟ ڈھیر ساری تاڑیاں اس بچے آسے جی۔ چلو تسی، شاباش۔ جی۔ سارے بچے ایک آواز ہو کے لب پہ آتی سناسو، ٹھیک ہے؟ غلط نہیں ہونا، ٹھیک ہے؟ شاباش۔ ون، ٹو، تھری۔ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری۔ کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے۔ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے۔ ہو میرے دمسے یوں ہی میرے وطن کی زینت۔ جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت۔ اساں دے میوزیشن جڑے گلوکار بھی ہن، موسیقار بھی ہن، کمپوزر بھی ہن، مجید بھٹی صاحب کافی دیر تو بیٹھے ہن، ایک ہی پیانو تے ہی لگے ہن، ٹنگڑا، ٹنگڑا، ٹنگڑا۔ ایک قابل داد، انہاں واسطے کافی ساری تاڑیاں مارو۔ مجید بھٹی صاحب، آؤ جی، تشریف لے کے آؤ۔ مجید بھٹی صاحب واسطے ایک درجن انڈے، دو ڈبل روٹیاں۔ جی، مجید بھٹی صاحب واسطے گفٹ آنو جی۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ ٹھیک ہو جی، تسی خیریت نال ہو؟ مجید بھٹی صاحب، اللہ تساں زندگی دیوے جی۔ اے وی تساں نے رکھنا ہے، اے وی تساں نال جلسی۔ اور جناب، اے بھی تساں دے نال جلسن جناب۔ تھینک یو، تھینک یو۔ ڈھیر ساری تاڑیاں جی مجید بھٹی صاحب واسطے۔ بہت شکریہ سر۔ آخری مرحلہ، ایک ایسا جوڑا بیٹھے دا ہے، چڑی تے چڑے دا جوڑا۔ اتنا پیار ہے، اتنی محبت ہے، اتنی چاہت ہے، اور یہ سفر بھی کافی لمبا ہو گیا ہے، لیکن اس دے باوجود انہاں دی یہ چاہت اور محبت نہیں ختم ہوئی۔ ماشاءاللہ بچے بچیاں دی شادیاں بھی ہو گئی ہن، لیکن اے ساتھ بھرپور ساتھ ہے جی۔ اساں نال جناب سلیم صاحب تے مسز سلیم بیٹھے دن، انہاں آسے ڈھیر ساری تاڑیاں جی، ڈھیر ساری تاڑیاں۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم جی، وعلیکم السلام۔ تساں K2 شو دے وچ ہر کدے آؤ آکھنے آں۔ شکریہ جی۔ اپنا تساں ہی بولدے رہندے ہو یا او بھی بولدے نے؟ نہیں، بولدے نے، بولدے نے۔ بولدے نے؟ جی، بولدے نے جی۔ بھابھی جی، کیا حال ہے تساں دا، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، شکر ہے اللہ تعالیٰ دا بھائی۔ کتنا عرصہ ہو گیا شادی دا؟ 6 سال۔ 6 سال۔ لگدا 600 سال ہو گئے نے یا لگدا 6 دن ہوئے نے؟ کیہ جو محسوس ہوندا ہے؟ الحمدللہ۔ انہاں دی کیڑی گل تساں مچ مندی لگدی ہے؟ دس چھوڑو آ۔ انہاں دی کوئی گل مندی نہیں۔ انہاں دی کیڑی گل چنگی لگدی ہے؟ انہاں دی ہر گل چنگی ہے۔ انہاں نے، نواں نواں ہوندا نا رشتہ، تے ایویں ذرا تھوڑی لین شین سیدھی کرنے واسطے کوئی ماہیے شاہیے گائن تساں واسطے؟ اے گاندے ہوندے آسے کوئی ماہیے، دکاناں تے بیٹھ کے، سیٹی سیٹی مار کے کوئی ماہیے شاہیے نہیں گاندے؟ پہلی واری رشتے واسطے کیہ جو گئے ہو؟ نہیں، ایسا نہیں، دوسری شادی ہے میری۔ نہیں، نہیں، اللہ تساں دی اگے نہ کرے، جی، جی۔ لیکن اے دوئی شادی واسطے کیہ جو گئے آسے ہو؟ اے ہنگامی اجلاس ہویا جی، اسے۔ ہنگامی اجلاس ہویا ہے؟ جی۔ مطلب پورے ملک بیٹھا ہے اس تے، مطلب غور و سوچ کیتی اس نے۔ بعض لوکاں دی مرضی نہیں آہی۔ اچھا۔ جی۔ لیکن میں ضد کیتی، میں کہا میں انشاءاللہ۔ انہاں دے آنے نال تساں دی زندگی وچ کوئی تبدیلی آئی ہے؟ الحمدللہ جی، پہلے بھی بہار آہی تے اب بھی بہار ہے انشاءاللہ۔ اے آئے آئے، نہ آئے نہ آئے۔ نہیں، انہاں نے بندہ ایویں کوڑے منہ ہی آکھ چھوڑدا کہ انہاں نال۔ بڑے اللہ دے شکر ہے، انہاں دی دعا نال میں عمرے کیتے نے۔ اللہ۔ اپنے اور بچیاں دیاں شادیاں کیتیاں نے۔ تنگ کردین تساں؟ جی۔ تنگ کردین؟ نہ، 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 بہت نماز پڑھدین، تسبیح پڑھدین۔ بس۔ سب تو پیاری عادت ہے کہ اے نماز دے پابند نے، قرآن پاک دے پابند نے۔ گھرے وچ اشارے نال گلاں ہوندیاں؟ بس ہلکی پھلکی ہوندی ہے جی۔ اللہ۔ ضرورت دے مطابق۔ غصہ آندا نے؟ غصہ آندا نے جی۔ کیا آکھدے ہو غصے وچ نا؟ اوہ میری وجہ تو آندا نے۔ تساں کدے غصہ آیا نا؟ نہیں، ماں نہیں آندا جی۔ نہیں آیا؟ بالکل نہیں آندا۔ 6 سالاں وچ غصہ ہی نہیں آیا؟ صرف انہاں پرندیاں تو غصہ آندا، اے ماں ہک چڑی آتے نے، میں 50 چڑی کہن آننا اس چڑی تو۔ چھوٹے پرندے نے، ہک چڑی آ کول میں 50 آننا۔ اللہ۔ اے آندے نے، اس بچے نہیں سانبھدے۔ اوہ جڑے بڑے بھرجائی ہوناں، انہاں تے غصہ آندا ہے؟ ماں نہیں آندا جی، انہاں بھی نہیں آندا جی۔ اے تساں اے انسان ہی ہو نا، مطلب۔ بس اللہ دا شکر ہے۔ ربڑاں دے بنے دے ہو، کسی گل سب زندگی نارمل ہے۔ جس طرح ماں غصہ آوے، ماں بخار آ جلدا ہے۔ اس جوڑے آسے تاڑیاں جی۔ اے جناب، اے تحفے تساں نال جلسن جی۔ اے تساں نے نال کھڑنے نے۔ اللہ تساں زندگی دیوے جی، بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ بھابی جان، اے تساں نال جلسن جی، بڑی مہربانی جی، ڈھیر ساری تاڑیاں جی۔ جی، ایک گھرے دے وچ چار بچے ہن، خاتون خانہ دے وچوں جنہاں دے صرف چار بچے ہون۔ کتنے بچے جی؟ چار۔ پھر سوچو، پھر گنو، مت بھول جلو۔ چار جی، چار۔ اپنڑے محلے والے نہ شامل کرو، اپنڑے۔ اپنڑے، اپنڑے جی۔ ناں کے کے ان؟ ایک زینب۔ بچی ہے؟ جی ہاں۔ پھر؟ زین۔ زین۔ جی۔ پھر؟ سعد۔ سعد۔ جی۔ اور اس تو بعد مریم۔ مریم۔ جی۔ جی، کم کی کردے ہو تساں؟ بس سرکاری ملازم ہے۔ سرکاری ملازم ہو۔ جی۔ اے چار بچے، اے خوش ہوسن انہاں کرسیاں تے؟ خوش ہوسن جی۔ خوش ہوسن؟ جی، جی۔ اے ڈھیر ساریاں تاڑیاں جی، اور اے تساں نال جلسن، بڑی مہربانی۔ اے لو جی، بنات سکول اینڈ کالج آلیاں دی طرفوں اے بڑی گڑیا دا بھی تحفہ ہے۔ بیٹیاں، بیٹیاں ہوندیاں ہن، اے بیٹیاں، انہاں بیٹیاں آسطے تاڑیاں جی۔ اج دا پروگرام کے ٹو شو، تساں ساریاں دے تعاون دا بے حد شکریہ، مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ دا بہت زیادہ شکریہ، ایبٹ آباد دی انتظامیہ دا بہت شکریہ، اسلام آباد تو آئی ہوئی تمام ٹیماں دا بے حد شکریہ، ایبٹ آباد آفس دا بے حد شکریہ، اور بالخصوص اے ترے جڑے سپہ سالار کھلتے دن، انہاں دا شکریہ، اور انہاں آسے تساں نے بھرپور تاڑیاں بجانیاں کہ صبح دے میرے نال ہن۔ تساں ساریاں دی تشریف آوری دا شکریہ۔ آئندہ انشاءاللہ تعالی جڑی ریکارڈنگ ہویا کرسی، اسی ہفتے آلے دن ریکارڈنگ کرا کرساں، تاکہ اس حساب نال فیر تساں نے آنا ہے۔ ایک دفعہ پھر آئے ہوئے تمام مہماناں دا اور جڑے سامنے ٹی وی تے دیکھ رہے ہیں، انہاں دا میں بے حد مشکور ہاں، تمام ڈپارٹمنٹس دا مشکور ہاں، ہال دی انتظامیہ دا مشکور ہاں، اور جتنے بھی اساں نال ڈپارٹمنٹ، جتنے بھی اساں نال اس وقت لوک ہن، انہاں ساریاں دا میں بے حد مشکور ہاں۔ انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تے اگلے ہفتے تساں نال پھر ملاقات ہوسی۔ اپنا خیال رکھو، اپنے اس ملک دا خیال رکھو، اور اپنے ارد گرد جڑے تساں دے لوگ ہن، اڑوس پڑوس وچ ہن، انہاں دا خیال رکھو۔ میں اپنے پروڈیوسر سمیت جناب شاہ اسماعیل صاحب سمیت تساں کولوں اجازت لینا، اور جلدیوں جلدیوں اساں دا ایک ہی نعرہ ہوسی، اور اس نعرے دے وچ تساں نے اساں دا بھرپور ساتھ دینا ہے جی۔ پاکستان!